Гьуьрметлу жемят, Расулуллагьзан صلى الله عليه وسلم суннат я азарлу хьанва инсанрал кьил цавун, гьабурукай зиярат авун. Гьакъикъатда иншаллагь къе чна жуьмязан насигьат ийиз гьадакай. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما, и асгьаб лугьузва хьи, أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعيادة المريض. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم чаз эмирнава, яни асгьабриз, нахушдал кьил цавун, нахушбурал кьил цавун, зиярат авун. واتباع الجنازة. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, инсан рагьметдиз фена гьам дин жар авун, гьадахъ жаназа авун. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, им фарзул кифаят я, яни са инсанри авуртӀани маса мусурманрин хиве амай акъатзава, амма ам чӀехи суннат я маса вири инсанриз. وتشميت العاطس, мад, гьуьрметлубур, инсанди абур ийин, адаз الحمد لله лугьун Пайгъамбарди эмир ганва. وإبرار المقسم, эгер инсанди, са инсанди, са мусурманди кьин кьунватӀа, гьадаз кьин регьятарин, яни инсанди кьин кьунва Аллагьдал дуьздаказ, валлагь лагьана, Аллагьдин тӀвар эцигна, кьин кьазва за и кӀвалах ийиз лагьана, ахпа а инсанди, а мусурманди а кӀвалах ийиз четин жезва, и гьадак хабар ава мусурманриз, муъминриз хъсан я, гьа инсандиз куьмек авун, гьа тӀуьд вичи ганва кьин кьилиз акъудун патал. ونصر المظلوم, мазлум, им, гьуьрметлубур, низ писвал авунватӀа гьадаз куьмекин, инсанар жезвайди я, зулум авунва са инсандиз, кӀеве гьатнава, адахъ руьгьдин кӀевевал жезвайди я, адаз, гьуьрметлубур, физически кӀевевал жезвайди я, и гьадакай инсан гьа чӀавуз гьадаз куьмек гун, гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эмир ганва асгьабриз. وإجابة الداعي, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, эгер чаз са мусурманди эвер ганватӀа, гьаниз чун вач лугьузва. Яни инал, гьуьрметлубур, эгер чаз са стхадиз тафават авач, кӀанзаватӀа ада низ хъваз, са ихьтин мярекат хьурай, шуьгьлет хьурай, кӀанзаватӀа адахъ са хажалат хьурай, кӀанзаватӀа, гьуьрметлубур, инсандихъ са куьмек хьурай, милзава, чаз эвернава, и чаз маса ихьтин гьалахъ, неважный кӀвалах авачтӀа, чна адаз жаваб гана кӀанзава. Амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эмир ганвайди я. Мад, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, وإفشاء السلام, чуьне лугьузва салам цикӀира лугьузва, салам це лугьузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, гьи алатайдин нахушвал ава, инсанри салам тӀимил гузва. Инсанри килигна кӀанзаватӀач, гьуьрметлубур, чизвайди я, чин тийизвайди я, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم суннат кьилиз акъудиз жезва, эгер мусурманар къуцунватӀа, السلام عليكم лагьана галачзава. Яни чна гьа суннат гьамиша авун кӀанзава, чна чи аялриз аял авун кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم эгер аквазватӀа адаз кафирар, мушрикар, и гьабурухъ мусурман гала, رسول الله صلى الله عليه وسلم гьа чӀавузни салам гузва. Яни, гьуьрметлубур, гьи алатайдин, и ихтилатда ийизва, гьи алатайдин моментар, гьахьтин кӀвалахар жезва, салам гузва, а инсанриз са кӀус нахушвал атанва, и а инсанриз даже саламдиз жаваб гуз кӀанзавач. Хасатан им са определённый десте инсанар къуцазва, абурун дин син са кӀус итикъаддин месэлаяр маса нахъ я, абур дин син чан са кӀус масакӀа аквазва, инсанриз даже салам гана абуруз гуж-балаяр къачузва. ГьакӀ хьана кӀанзаватӀач, гьуьрметлубур, الحمد لله, диндин гьукму фикьдинди я, диндин гьукму гьахьтинди я хьи, эгер заз лично са инсандикай акунвачтӀа диндихъ акъудзавай кӀвалахар, диндихъ акъудзавай гафар, ам мусурман, гьуьрметлубур, фикьдинди кӀантӀани хьурай. А гьи алат, гьуьрметлубур, са нетӀани, са фимет ятӀани такӀанарна, уже инсанриз, а инсан вообще уьмуьрдиз къене мумкин я абур санал раханватӀач, я акунватӀач, не то что адан итикъаддикай хабар хьун. И инсанриз просто гьакӀ ада лагьана, и инсанар ихьтинбур, ихьтинбур, ихьтинбур я, абуруз Аллагьди рагъазра мумкин даже лугьун, абур гвай саламни къвезватуш, абуру чпизни гана кӀанзаватуш. Инсанар, гьуьрметлубур, гьахьтин инсанрин чӀалахъ хьана, чпи чеб гьа, яни, положениез, гьахьтин гьалуниз гъизва. Гьакъикъатда ам, гьуьрметлубур, дуьз кӀвалах туш, Пайгъамбарзан сунна я мусурманриз гьамиша салам гун. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайгъамбарза Абу Гьурайра, Аллагь рази хьуй, атанва гьадис лугьузва хьи, حق المسلم على المسلم خمس, мусурманзан гьакъар лугьузва, маса мусурманзан вилик квай лугьузва вад шей. Сад лагьайди, гьуьрметлубур, رد السلام, инсанза салам жаваб гун, وعيادة المريض, инсан нахуш хьанватӀа адал кьил цавун, واتباع الجنائز, инсанзан жаназа, яни рагьмет фенвай инсан куьци хьун, гьадахъ къелкъуьн, وإجابة الدعوة, Инсанзаз эвер ганватӀа са чказаз куьмек ийиз, или са гьакӀ са мажлис аваз, нез ахваза мажлис, гьаниз жаваб гун, وتشميت العاطس, матузни инсанза апши яна, адаз الحمد لله лугьун. متفق عليه, имам Бухаризи имам Муслим гъизва гьадис я. Аби Гьурайратара, Аллагь рази хьуй, лугьузва хьи, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарза лагьанзава: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة, Аллагьза эхир къиямат йикъан лугьуза: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني, эй Адаман велед, лугьузва, зун нахуш хьана, лугьузва, вуна зал кьил цаваз атанач, лугьузва. قال يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين. Инсанза Аллагьза жаваб гузва: я Аллагь, лугьузва, за вал фикӀад кьил цаваз, лугьузва, вун вири аламрин Рабби я, лугьузва. Аллагьза лугьузва хьи, قال أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده. Бес ваз чизвачни, лугьузва, фулан-фулан зи лукӀ, лугьузва, нахуш тир, лугьузва, вуна адал кьил цавунач, лугьузва. أما علمت, лугьузва, أنك لو عدته لوجدتني عنده. Ваз чизвачни, лугьузва, эген, лугьузва, адал кьил цавунайтӀа, лугьузва, вав зун якьазва, лугьузва, гьадан патав. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, има мажаз я, образное выражение. يا ابن آدم, Аллагьза мад лугьузва хьи, استطعمتك فلم تطعمني. За ваз, лугьузва, тӀуьн це лагьана, лугьузва, вуна заз, лугьузва, тӀуьн ганач, лугьузва. Инсанза лугьузва хьи, قال يا رب وكيف أطعمك وأنت رب العالمين. Я Аллагь, лугьузва, за ваз фин жуьре фикӀад, лугьузва, тӀуьн гуз, лугьузва, вун, лугьузва, вири аламрин Рабби, лугьузва. Я Аллагьза лугьузва хьи, ваз чизвачни, лугьузва, фулан-фулан инсанза, лугьузва, ваз тӀуьн це лагьана, лугьузва, вуна адаз ганач, лугьузва, гьакъикъатда, лугьузва, вуна адаз, лугьузва, тӀуьн ганайтӀа, лугьузва, гьам гьа тӀуьн къе зи вилик якьазва, лугьузва, яни Аллагьза вилик адаз саваб жезва. И пуд лагьайди, гьуьрметлубур, Аллагьза лугьузва хьи, يا ابن آدم, эй Адам велед, лугьузва, за ваз яд це лагьана, лугьузва, вуна заз ганач. Инсанза лугьузва хьи, я Аллагь, за ваз фикӀад яд гузва, вун вири аламрин Рабби я. Аллагьза лугьузва хьи, фулан-фуланза, лугьузва, ваз яд це лагьана, лугьузва, вуна ганач, лугьузва, и вуна гьадаз ганвайди тир яд къе, гьамни зи вилик ваз ахквазва, лугьузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, има имам Муслим гъанвай гьадис я. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, ибур еке саваб авай кӀвалахар я. Яни инсанза, гьуьрметлубур, нахушдал кьил цавазва, и Аллагьза гьа жуьре лугьузва хьи, вуна гьадал, на зал кьил цавунач, лугьузва. Эген, лугьузва, на гьадал кьил цавунайтӀа, зун гьа инсанзан вилик жезва, лугьузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, хъсан я чаз, эген чи алай гьалуни, алай нахушвилери позволятзаватӀа, эген хьизватӀа, са инсан, са мусурман, са дуст, са мукьва-кьили нахуш жеда, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم сунна кьилиз акъудин. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарза лагьанва: عودوا المريض, чуьне кьил цава нахуш инсанрал, وأطعموا الجائع, чуьне гишинзавай инсанриз тӀуьн це, وفكوا العاني, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чуьне, лугьузва, кӀеве авайбур ахъая, лугьузва. Муфассир лугьузва хьи, сад лагьайди, лугьузва, муькуьн пилинсхан а чӀавуз, абур ахъаян гьадак рахаз, лугьузва, Пайгъамбар. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, инсан буржар авай инсан, гьадаз буржар багъишзава, гьам гьа жуьре азад хъийизва, гьам гьа жуьре ахъайзава. Савбан رضي الله عنه гьадалай атанвай гьадис ава хьи, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم, мусурман стхаз, лугьузва, вичин мусурман стхазал кьил цавазвай чӀавуз, зиярат ийизвай чӀавуз, азарлу хьанвай чӀавуз, لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. А инсан, лугьузва, фена хтирзаз, лугьузва, خرفة الجنة гьана жез, лугьузва. И асгьабри чуьзвазва: يا رسول الله، وما خرفة الجنة؟ خرفة الجنة вуч лагьана? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ибур, лугьузва, женнетдин майваяр, лугьузва, женнетдин бегьерар, лугьузва. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьди гьахьтин чӀехи саваб гузва инсандиз женнетдин, фена хтирзавай, амма женнетдин майваяр дадмишзавай хьтин, женнетдин бустанар авай хьтин саваб кхьизва Аллагьди адаз. Али асгьаб رضي الله عنه лугьузва хьи, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, вичиз хьана, лугьузва, Пайгъамбарзав صلى الله عليه وسلم, يقول: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا, са мусурманди эген маса мусурмандин экуьнахъ галаз кьил цавазватӀа, إلا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يمسي. Гьа инсандал мичӀи жери кьадар 70 агъзур малаикри салаватар гъизва. 70 агъзур малаикар, гьуьрметлубур, эген инсандал кьил цавунватӀа къуз, негъени жери кьадар гьа инсандал салаватар гъизва. وإن عاده عشيا, эген лугьузва, инсандиз лугьузва, негъениз адал кьил цавунватӀа лугьузва, إلا صلى عليه سبعون ألف ملك حتى يصبح. Инсандал лугьузва экуьнахъ жери кьадар лугьузва 70 агъзур малаикри салаватар гъизва лугьузва, وكان له خريف في الجنة, и гьа инсандиз лугьузва женнетдин майваяр жез лугьузва. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم са йикъуз, пайгъамбарзахъ са хидматза жегьил гада ава, амма ягьудиди, яни чувуди, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم, амма нахуш хьана, пайгъамбарза адал кьил цаваз фенва. فقعد عند رأسه فقال له: أسلم. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم адан кьилихъ, кьил галай патахъ къуцунва, яни пайгъамбарза адаз лугьузва хьи, أسلم, яни дин кьабулай. فنظر إلى أبيه وهو عنده. И жегьил гада чувуд вичин дашаз килигзава, вичин патав гвай. Яни пайгъамбар صلى الله عليه وسلم идаз дин кьабулай лугьузва, им сразу реакцияз килигзава дашан. Яни даш фикӀ кьабулзаватӀа. И даш гъавурда акьанзава хьи: أطع أبا القاسم. Вун муьтӀуьгъ хьухь, яни на лагьайвал ая лугьузва ваз Абул Къасима вуч лугьузватӀа. Яни Къасиман даш ваз вуч лугьузватӀа, гьадаз вун гьам ая лугьузва, гьадан чӀалаз килигзава. فأسلم, чувудза, жегьил гадаза дин кьабулзава. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и инсандин патав экъечӀна лугьузва хьи: الحمد لله الذي أنقذه من النار. Аллагьза шукур лугьузва, амма жегьеннемза кхьей. Яни пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, رواه البخاري, и гьадисни имам Бухариз лугьузва, инсандал кьил цавуна, и пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа чӀавуз гьадаз предлагатна, гьадаз диндиз эвер гана, гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, жегьил диндиз атана, и пайгъамбар صلى الله عليه وسلم экъечӀна, Аллагьзаз шукур гъизва, амма жегьеннемзикай къутармишнава. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, инсанрин рикӀер нахуш хьана маса жуьре жезва. Инсанар хъуьтуьл жезва, гьуьрметлубур. Инсанрин рикӀиз автоматически Аллагь язва. Инсанрин рикӀер регьимлу жезва. Чаз аквазва хер, инсанар операция авуна хтана са ихьтин, рикӀин операция, са ихьтин серьёзный ихьтин са кӀвалах хьана. Гьам хьана, гьам гьа авуна, инсан маса ихьтин инсанза ухшар хтиз лугьузва хьи, на самом деле, лугьузва, са кьвед-пуд къан кӀвал, лугьузва, яни дуьнья гьиди патал, лугьузва, чна сад-садазни рикӀер хаз, лугьузва, сад садахъ галаз хъилер жез, лугьузва, а килиг, лугьузва, ахгана шей, лугьузва, рикӀ операция хъийиз, всё тир, лугьузва, гьи алатна, лугьузва, рикӀер клапанар абуру эцигна, лугьузва, на самом деле, лугьузва, и уьмуьр ихьтин еке, и жуьре масабурухъ галаз хъилер кьазва, масабурухъ галаз са вуч ятӀани субутарзава, такабурлу тухузвай чка туш, лугьузва, тем более, гьуьрметлубур, мукьва-кьилийрихъ галаз. Яни уже Аллагьза къалурзава, инсан фин кьадар заиф ятӀа, инсанрин рикӀер хъуьтуьл жезва. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, пара инсанрин уьмуьр дегиш жезва, пара инсанар уже Аллагьзахъ элкъвезва. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, чазни сунна я инсанриз Аллагьзан регьимдикай хабар гун, яни Аллагьзан регьимдикай умуд атӀун туун. Яни, гьуьрметлубур, гьа инсанриз гьахьтин Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, Къуръанза гьахьтин ихтилатар гьа авун кӀанзава, Аллагьзан регьимдихъ гьатӀа кьил авуш. Яни абуру са кӀусни, са секундни геж туш, чпин гьа авунвай кӀвалахрал пашман хьана, Аллагьзахъ элкъуьн. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, гьахьтин нахушвал хтунвайди инсандиз пис хьтин жезва, а на самом деле ахпа уже гъавурда акьазва хьи, гьа нахушвал себеб хьана, гьа кӀвалахар, операция себеб хьана инсандиз полностью жагьилия чӀуру уьмуьр туна, Аллагьзахъ элкъвена, и дуьз соблюдать авур мусурман жезва. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, Пайгъамбарзан гьадисар, Къуръанзан аятар лугьуз, абурал амал гьиз. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.